soleáu del añu 2035. Aitor y Promis diben colos perros de paséu pel monte. Llegaron al Evinco y vieron qu'había munchu ambiente de folixa. Entraron nel chigre y toparon dientro a Adán, Adrián y Jamín. Promis preguntó-yos qué facíen equí. "Ye que vamos a correr una carrera de motos que hai equí", contestó Adrián. Pero Jamín, preocupáu, comentó: "Fáltanos un par de persones nel equipu, ¿xunísvos?" "Sí, val, sin problema", diz Aitor mientres Promis-y pregunta si ta seguru. "Xenial, yá podemos competir", glaya Adán gayoleru. Empiécense a organizase los puestos de salida. Pues diba ser una carrera especial de relevos, na que cada equipu tenía que llevar a la so mascota enganchá a la moto. Con un cintu estrafuerte y megafuturista d'un material que paecía cueru. Al entamar la carrera, Adrián cae nuna curva cerrada, pero llega a levantase y continuar a una velocidá increíble. A Promis piérdese-y la botella de agua y llega al final tan sedientu que acaba con les botelles de agua que había. La moto d'Aitor tien un fallu nel frenu faciendo un caballín y necesita l'ayuda de Jamín p'arreglalu. Jamín, cuando se quiso dar cuenta, taba quedando sin gasolina y tuvo que reducir pa poder llegar a meta. Y p'acabar la carrera, la moto d'Adán tuvo que romper el tubu escape y facía munchu ruíu. Pero l'equipu lograría ganar la carrera del añu 2035 y tará deseando llegar a la del 2036 pa repetir.